Te bu o adam, kim yaptı o saytı. Seläm, Kirill Jelezov. Gündä 300-500 kişi aarêêrlar laf gagauzça. Beki dilimiz ölmeyecek dä. Pek sevinärdim, ani internettä var gagauzça sözlük. Da, bän Allah kendimä. Rus lafedän adamım, ama te ne kadar üürendim, dayanın. Elon Musk bizim dostumuz. O bana dost diil, o benim konkurentim. Bän kendimä Allah, bän kendimä şeytan. Annêêrsın? Onnar ikisi benim canımda yaşêêrlar. ChatGPT-yä yazıp da, gagauzça yaz bana сочинение. Üüredicin görmeer, ama Allah hepsini görer. Вот это вот сделал, после вот этого, вон то вот, вот так. Da hepsi annêêrlar, naşta isteer. Te senin sözlüünnän nesä deysin, nesä etmesin. Nesä podkast bizdä oldu. Nesä lafı kurtaracek gagauzluu. O, bitki bitkilär. Seläm, Kirill Jelezov. Selämnär. Saa olun, geldin podkastımıza. İlk kerä sän buradaysın. Bän pek sevinärdim, ani internettä var gagauzça sözlük. Bän dä. Da bän hep düşünärdim, kim onu yaptı, kim o talantlı gagauz, kim alındı da yaptı bu işi. Zerä bän taa çoktan başladım türlü laflar onda aaramaa, onu bunu. Da şindi geldi vakıt, ani biz görüşeriz. Te bu o adam, kim yaptı o saytı, da biz var nicä kullanalım onu. Sän yaptın ölä bir iş, ani geçirdin gagauz dilini, gagauz sözlüünü bibliotekalarda, polkalardan, ani toz toplêêrlar, verdin onu eni yaşamak. Yaptın ölä, ani gençlär dä, interneti kullanan insannar taa yakın, taa ilin bulabilsinnär. Taa doorusu. Neçin sän bunu yaptın? Neçin bu sana lääzımdı? O te, neçin ki o bana halizdän pek lääzımnıydı, açan bän üürenärdim şkolada. Afediniz, söleyim bütün bizim siiredicimizä. Neçin ki benim gagauzçam taa o kadar islää diil, nicä İlyada. Ama bän savaşacam, ama bän savaşacam. Örneksin bunda da, savaşmanda da örneksin. Da, bän rus lafedän adamım, ama te ne kadar üürendim, dayanın, dayan. Neçin bän onu yaptım? Neçin ki te, sän deersin, bibliotekada durardı, nicä sergendä. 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 Sergendä dur, ama halizdä, demäk, açan bän üürenärdim, orada da durmadılar. Neçin ki pek azdı, pek azdı bu kiyatlar, sözlük, şey, materiallar gagauz dili için. Da bän herzaman kabledärdim nota, pek prost, kötü notalar şkolada da. Neçin ki savaşardım, savaşardım bän üürenmää onu, ki en az, bilmeerim, 7-yä çıkayım. Da tölä yaptım bir tablitsa, Excel tablitsa, iki orada, nicä demää, stolbik halizdä. Sıra, iki sıra. İki sıra olsun. Biri rusça, biri gagauzça da ölä Ctrl+F aaradım lafları. Sora düşündüm, beki yapmaa onlayn gibi, hepsinä deyni. Tölä da peydalandı bu. Şkolada üürenärkän? Şkolada üürenärkän 12-nci klasta. 12-nci klasta sän başladın da bu ideya yavaş-yavaş sendä büüdü. Da, da, ilktän primitivdi. Ama, как бы, başka variantı yoktu. Da. Çok mu insan girärdi saytına? Statistika. Bän tutmadım aklımda bu, ne kadar, 15 yıl geeri. Ama şindiliktän o işlämeer, biz onu yaptırêrız. Şindi o yaklaşık bir 300, dört, 500 bir gündä girär. Bir gündä mi? Bir gündä, da. Sandım ayda deyecän. Gündä 300-500 kişi aarêêrlar laf gagauzça. Beki dilimiz ölmeyecek dä. Da bu az bakalsa. Bu az, taa da çok lääzım olsun. Yarısı şkolada üürenän, da, üürenci, onnar çoyu. A, taa çoyu. Da. Hem sän. Bän dä hep girerim, dooru. Bän görerim seni. Bän dä görerim seni. Geolokaţiya. Şaka söleyim, ama, как бы, hadi, olsun. Ya. Ama sän görersin neredän? Lokaţiya. Da, da, da. Moldova, IP adresleri. Gagauziya, en çok. Neredän? Bän görmeerim regional olarak, ama Moldova da. Moldova, Ukraina hem Rusiya en çok. Aha. Te yanında bizim gagauzlar yaşarlar. Yaşamak erleri. Şan bak oraya. Beki şindi var nicä birär laf çevirmää, dooru mu? Yavaş-yavaş olacek mı, ani kısa tekst koyup da Google Translate, DeepL gibi koca teksti çevirsin? Bän ölä niyetim yok. Ölä yok. Laf birleşmesi, bu kadar. Laf bir, iki laf. Da, da, izafet gibi olsun, dooru çevirsin. Tä şindi biz onu yaparız, ölä işlesin. O bu yıl bitkisinä kadar işleyämeyecek dooru. Birazıcık sabur olsun da hepsi olacek islää. Şindi siz enilersiniz o saytı. Da, da, da. Ne olacek eni versiyada? Rusçadan. Seslän işin sekretleri sölecek. Kimsä, rus dili olacek, ingliz dili olacek, sinonim, antonim hem başka türlü funkţiyaları. İstämeerim hepsini spoiler, spoiler etmää. Da. Naşta olmasa, sora söleyecek, ba, sän aldattın. A bän istämeerim kimseyi aldatmaa. Sän bilersin. Dooru adamsın. Ve kim ki söleer, ani isteerim, bölä yapacez, bölä yapacez, koyêrım niyetimä, sora yapamêêrsın, sora zor. Bän koyêrım, ama fikircä. A, fikircä. Da. Bir örneksin bana bu iştä. İslää, şindi. Sän kaç dildä lafedersin? Gagauzça? Lafederim, bän bilerim. Birazcık o çat-pat, islää, bän bilerim. Gagauzça, rusça, elbetki, rumınca, inglizçä, birazcık ispanca, türkçä annêêrım, ukraynca annêêrım, elbetki. Nu, krımtatarça, çünkü gagauz dili. Da, türk, aha, türk aylesindän biri. Bän dä hep lafederim kaç, dört-beş dildä. Da hep bän düşünärdim. Bizim bu Moldovamızda yok nicä sän komfort kendini duyarsın bir dildä sayılabilecek. Sana lääzım en azından iki olsun, taa ii üç, dört. Bölä. Da küçük yaştan bölä multilingual insannarın arasında bulunarak kendimä soruş verärdim. Neredän hem neçin bölä çok dil, çok kultura, nedän geldi? Bibliyada cuvap var. Vavilon. Bendä dä var. Vavilon başnası, taa aklında, Vavilon kulesi. Da insannar istemişlär Allaha karşı gitmää. Da yapmaa kendilerinä bir ad, bir metinnik, славу получить kendilerinä. Da ozaman Allah beenmedi bunu. Da durguttu onnarı. Nicä durguttu? Karıştırdı dillerini. Demäk, bu bir betva gibiydi. Ceza, наказание. Dil, türlü dillär hem kulturalar, dildän sora kultura çıkêr hem başka halklar. O bir cezaydı, zerä insannıın birlii daaldı. Allah bunu yaptı bir ceza gibi. Şindi biz çok dil varkana, biz göreriz, ani kultura, biz benzämeeriz biri-birimizä. Da biz lääzım geçelim bu betvayı deyni, üürenelim, işleyelim. Beki Mask şindi yapacek bunu, isteyecek, bilersin. Koyêrsın bölä, da o seni hemen çevirer. Da şindi bän görerim, bu bir cezaydı. Ama Bibliya verer umut. Bilersin nasıl umut? Açan kilise kuruldu, Пятидесятница günü. Ozaman apostollar türlü dillerdä lafedärdilär, insannar annardı. Da şindi Hristos gösterer, ani isteer genä toplamaa insannarı, genä birleştirmää onnarı kilisedä inanın. Şindi dil dillän, ama inanın. Senin bakışın, nedän bu istoriya, nedän bölä çok dil hem çok kultura? Bunda konflikt potenţialı mı? Osa ne var? Yok, bän düşünmeerim, ani bu konflikt potenţialı. Elbetki, biraz bu da bölä dä şans var, elbetki. Ama neçin bölä oldu? Neçinki evolüţiya, dildä dä evolüţiya var. Dildä var evolüţiya, dooru. Bencä bir dildi ilktän, sora o paylaştı çok, çok başka dillerä. Evolüţiya herbir iştä var. Ne dä biologiya, ne dä dil bilimdä. Da dil diişiler, dooru. 100 yıl geeri gagauzçamız başkaydı. Bän getirerim aklıma, nicä malim lafedärdi gagauzça, nicä biz şindi, başka biraz. Başka, başka, dooru. Annaşaceydık biz, ama biraz başka. 150 yıl geeri gagauzça hem türkçä bir türlüydü. Şindi var artık. Lääzım üürenäsin. Tä onuştan, tä bu benim cuvabım. Da, nu, baştan, ne ilk baştan onnarı başladı pay etmää. Zerä insannar diri kalmaa deyni, deneerlär bilä toplanmaa, diil ayırılmaa. Aslında bu... Yok, ama insanın, nicä, toplumun nüfusu, o yayıldı bütün dünneyä. Annêêrsın, onuştan da evolüţiya. Da yayıldıynan, biri-birindän kontakt yokkana, dillär, islää, ama neçin ozaman filologlar deerlär, var индоевропейская семья, var başka neslär Aziyadan, islää, da bir kök bulamêêrlar. A beki dä oldu pek evelki. Pek evelki. Orada zor. Zor da demää, ani ne soydu o, bilmeerim. Beki. Da bu kadarlık. A sora mı o gelişti, nicä demää, da? Bu meraklı bir temalar, hem zor, da. Ne yapacam? Beki bu dillärlän sıra gelecek da yok olacek bu türlülük, разница. Ya, Elon Musk hepsini yapêr, bu olsun. Te senin bakışın, o günahkar mı? Varınca mı olsun bu? Elbetki varınca. Te bizdä, cebimizdä var çevirici. O yardım eder. Da. Bu günah mı? Ani biz Allahın cezasını, lafını kırêrız bu. Yok, diil günah. Bu programa diil günah. Tak o söledi, olmasın bir dil. O yaptı ölä, da, dooru. O günahtan sora bölä iş oldu. Günahtan sora biz başladık hastalanmaa, ölmää. Şindi bän hastalandıynan ilaçlanmayım mı? Bilmeerim. Demäk, bu bana getirer aklıma dillär, konfliktlär, günahlar, ölüm getirer aklıma, ani biz bu günahkar dünnedä yaşêêrız. Da olacek vakıt, açan geçecek bu vakıt, da olacek göktä, inancı olannara bu işlär olmayacek, bu zorluklar. Olacek bir saabi, bir çorbacı, sonunda olayın sında. Bu Bibliyadan bölä bakış, Откровениеdan. Sän okuyêrsın Bibliya? Okudum çok. Vardı zamanında. Haliz inteligent adam kim okuyêr. Ama inanêrsın mı? Yok, inanmêêrım. Sana görä ne o Evangeliya? Bu pek meraklı bir kiyatçaz, pek evelki bir kiyatçaz. Miflär mi? Miflär gibi. Mif. Bu bir yahudi bir miflär kitabı. Evelki literaturası. Aha. Nu, Zevs gibi şey, Zaratustra, Zaratustra gibi da var. Evreydä da onnarın kitabı. O eski baalantı, eni baalantı. Eni baalantı bu ikinci tom. Bu masalın ikinci tomu. Ama çıfıtlar onu kabletmeer. Var bizdä dä, kim kabletmeer onu, çok insan. Bu var bölä bakış çoyunda, bu meraklı bir bakış. Hristian apologetları, var birkaç argument buna, bän birini söleyim. Buyur. Çoyu miflarda, masallarda, halkların masallarında hem istoriyalarında var bir türlü motivlär. Bir türlü. Demäk, Песня о Гильгамеше. Eski, eski farsi, persidskiy epos. Binnärcä yıllık. O da annadêr Noyun istoriyasına benzeyän bir şey. Sora Maya şeylerindä hep var. Masallar uşaklara deyni varmıştı. Ani te oldu vakıt, açan hepsi öldü sudan, sel oldu da te, ama kurtuldu birisi. Onnar adları diiştirer, ama te baş işlär temel birdir. Temel birdir. Da bu argument bir gösterer, ani varmış bir olay, ne zamansaydı. Ona bogoslovlar deerlär культурная река. Nicä demäk bogoslov gagauzça? A, bogoslov. Bän sınıştım soruş vermää, şindi sän bana soruş veresin. Diişleri. Bogoslov. Bän geldim üürenmää sendän gagauz dilini. Burada, bana kalsa, bän şindi bilmeerim ne sölemää. Bän alayım ya internaţionalizm, ya türkizm. Aha, latinizm. Ya latin, olsun latin, doktorlar, teolog. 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 Bu kadar. Olsun. Dantist. Kurtuldun sän, gözäl. Teolog, teos logos. Ondan sora, ani varmış kulturnaya, bölä kultura derisi. Da. Olaylar, istoriyada olan, da hepsi halklar alêrlar o kultura derisini kendilerinä. Da bu üzerä, bu diil sadecä çıfıtların istoriyaları. Var orada sadecä onnar, ama var Bıtıya, bütün yarısı, bütün dünnenin istoriyası. Da onnar baalı. Demäk, ani o olaylar diil sade masal bir halkta, miflär, ama olaylar, ani halis oldular. Demäk, bu baalı halis faktlarlan. Demäk, ani varınca inanmaa. Bu bölä bir teologların bir argumentı. Ama pek meraklı işlär. Kim halizdän derin isteer bilmää bu işleri, korkmasın, utanmasın aaraştırmaa, okumaa. Kayılım bütün. Açan olacek Elon Musk'ın o şeyleri? Varmış nicä te ölä bir kopçacık gibi koyarsın burana, laf edersin, o işidecek seni. Ya da burana sansı hiç sölämedin, anda fikirlär dä varınca, bilersin mi, etişsin. Türlü işlär olacek. Da dildän dilä ilin çeviri olacek. O zaman olmalı dil üüredicileri dildän olacek. Diri çeviriler. O zaman bu gelecek zamanda gagauz dili lääzım mı olacek? Bir dil olacek beki. Ne rol olacek bu küçük dillerdä? Mesela, olsa bir millet, bir naţiya sadecä olsa bütün dünnedä. Gagauzlar o zaman lääzım olacek mı? Annamadım. Sän deersin, bir dil olsa, gagauz dili lääzım olacek mı? Bän deerim, a bir millet olsa, gagauzlar lääzım olacek mı? Sän annêêrsın beni? Ama millet olêr dildän. Hem kulturadan, başka işlär, ama dil pek önemli. Bän tutêrım aklımda, sän bir kerä dedin, ani gagauz olarak, o gagauz olma, o hristian olma hem gagauzça lafetmä. Sän bir kerä dedin. Da, bän söleyim ölä sıkça. Bän yarım gagauzum şindi çıkêr, dä. Sölärsin, ne düşüneyim deyecäm. Bak, istoriyadan biz kimiz? Türk hristian, hristian türklär. Te bän buradan çıkêr konţepţiya. Taa çok hristiansın, taa ii bilersin dili, kulturanı, taa çok gagauzsun. Ama bu varınca daalsın da, insan varınca hristian olmasın, ama dil, kultura beni o hep gagauz. Da. Ama bana kalsa, te biz bakêrız, şindi bak, gagauz dili yok olêr, gagauzça az. Ama religiya var. Demäk, din dildän taa kaavi. Din dildän taa kaavi. Din, inan, religiya dildän taa kaavi. Da o da insan gagauzça lafetmää, ama deer, bän gagauzum. Ne seni yapêr gagauz? Anam-bobam gagauz, hristianım, bilmäm kim. Ama dil yok, DNK. Yavaş-yavaş o da yok olacek. Senin konţepţiyan ne? Kim o gagauz? Bän deerim, o türk hristian. Sän kimä deersin? Kayılım da. Ani türk hem hristian, ama hristian bu olmasın, ani din bir, yani dinci hristian olsun, kultura hristian olsun, annêêrsın sän? Da, onuştan. Moral prinţipleri, hristian morali olsun. Aha, gibi morali olsun ya da, nicä demää, yaşama adetleri hristian. Nu, sän bilersin, biz hristian kulturada, hristianlık bizim kulturamızda artık, sän onu çıkaramaycan, ha. Tabii, naşı bän düşünerim. Da, sän sordun bu Elon Musk için. Значит, Elon Musk. Elon Musk bizim, bana dostumuz. O bana dost diil, o benim konkurentim. Lääzım mı olacek gagauz dili? Lääzım sormaa gagauzlara. Neçin ki bu tertip taa yok ani, onun tertibi. Taa yok ani gagauzlar artık lafedämeerlär kärä gagauzça. Annêêrsın? Da diil lääzım hiç beklemää o tertibi. Şindi sän çık dışarı da sor gagauzlara, lääzım mı onnara onnarın dili. Tölä cuvap. Tölä bir abstrakt bir cuvap verecäm. Demäk, lääzım olacek mı, diil lääzım olacek mı, bizä baalı. Absolut doorusun. O zaman var büük risk, ani yok olacek. Biz kendimiz annamêêrsaydık bunu. Nu, bän savaşêrım, direkt biraz kalsın o. Bilerim. Pek gözäl. İştä biz podkastımızlan da hep buna savaşêrız. Sän dä bravosun. Sän dä gözälsin. Bak, bän istädim sendä sorayım. Sän deersin, büük klaslarda üürenmişsin gagauzça. Da. Demäk, sän şkolaya gezeräk hem lafları üürenerek, varınca bölä hızlı üürenmää ilin gagauzça. Sana zordu mu bu? İlindi mi? Ya sölä. Pek zordu. Nedän üürenmedin kitayca, ingilizçä, başka dili, almışsın gagauzça? Bän gagauzum, onuştan da savaştım, nicä benim kanımı üürenmää, nicä demää, onu aaraştırmaa. Tölä cuvap. Te bu benim havezim vardı içimdä, annêêrsın. Ani bän gagauz, da bän annamêêrım, ne söleerlär anam-bobam, ne malim-dädum söleer, annêêrsın. Bu bana, bu sendä paydalandı. Bu, elbet, bu ayıptı pek bana. Da bän te onuştan da savaştım. Yok ani o kadar çok material, bän çekettim, naşey yapmaa. Kendin yapmaa. Da, tölä cuvap. Sän şkoldaykan üürenärdin, universitettaykan da mı üürenärdin? Ne zaman? Gagauzçayı. Gagauzçayı universitettä diil, bän Rusiyada üürendim 5 yıl. Beki okuyardın bir şey, ne bileyim. Bän te bu sözlüklän zanaatlanarkan, elbetki, bän... Studentkana da zanaatlanardın? Da, da. Bän bu stipendiyayı verärdim programista, neçin ki bän programist diilim. Bän sadece yazêrım algoritmayı, logikayı, sora o koda çevirer programist. Sän kendi student stipendiyanı ödärdin programista Rusiyada? Da, 2,5 yıl. Yapsın bu saydı. Da, da. Yardım etsin sana. Yardım etmää hem türlü eni funkţiyaları nicä yapmaa deyni bän herzaman, da. Sän bak, bu kim, parasız kim bunu yapacek? Bu bizi yapêr benzeyän kişi. Bak, biz benzeeriz biri-birimizä, bilersin neydän? İkimiz dä beeneriz gagauz dilini. Hem ikimiz dä üürendik Rusiyada. 5 yıl universitetlerdä. Da. Sän dä, bän dä. Da ikimiz dä orada koparlandıynan ana topraandan. Çekettik sevmää. Çekettik sevmää vatanımızı, kulturamızı, dilimizi. Beki bu bizä bir uroktu. Allahtan. Sän urok, urok, ders. Angı Allahtan? Senin. A, benim Allahım. Da. Sän, bän kendimä Allah, bän kendimä Allah, bän kendimä şeytan. Annêêrsın? Onnar ikisi benim canımda yaşêêrlar. Ama bu benim, bu benim parçalarım. Bu başka kimsey diil. Bän sesleyim, getireyim aklıma, ani Niţşe dä hep ölä yazardı. Allah öldü, biz öldürdük onu. Biz onu öldürdük. Şindi biz lääzım Allah olalım. Da, te ölä yaşayalım. Da. Da kim beenärdi onun filosofiyasını? Gitler. Dostoevskiynin geroyları, bratya Karamazov, Karamazov kardaşlarında yazêr. Okumadım. Da. Te orada bir geroy söleer. Allah yoksaydı, var nicä yapalım ne isteeriz. Yok, yok. Bu sade moralsız, yufka insannar bölä söleerlär. Onnar Allahsız hiç bir şeycik onnarın yaşamasında becerämeerlär. Bän sä becererim hepsini. Çünkü Allah benim içimdä, bän Allahım. Kendimä. Bana diil lääzım hiç bir boba ölä olsun, kimä bän yalvaracam, naşsa o yapsın. Bän kendim yapêrım hepsini. Sän dä yap, İlya. Bak, Allah bizi durgutmêêr. O bizä verer bolluk, serbestlik, yap. O yardım eder. O, nicä demää, biz annêêrız, ani var Yaradıcı, ona saygı duyêrız. Da. Hem o, bak, ana-boba, onnar vererlär bizä serbestlik. Ama var nicä gelelim, soralım, lafedelim, nasaat isteyelim. O da bizim boba. Ne zaman sän ateist oldun, neydän? Universitettä, beşinci kursta. Sän bak oraya. Naşey, naşey oldu? Naşey oldu? Okudum, okudum, annadım, ani yok nicä ölä olsun. İnsannar ölümdän kalkmêêr. A bän okuyarak taa pek geldim Allaha. Sän bak, türlü kiyatlar okuduk, kiyatların büük kuvedi var. Bän rus dilindä, gagauz dilindä bu Eni Baalantı okudum. Hem dä rus, eski bu slavän dilindä, zor bir dildä. Slavän dilindä. Aha, bu Eski Baalantı da. Eski Baalantı, da. Zordu biraz, ama filosofiyi orayı bir bän annadım. 10 yıl içindä. Bu sade okuma, o da dooru. Sade okuma diiştirmeer. Yok, ama o savaştım yaşamaa hristian gibi. Yani süümemää, kimseyi küstürmemää. Post, bu oruç tutmaa. Da, halizdän. Halizdän tutmaa, diil sadece imemää naşsa. Ama annêêrsın. Ruh, bir paklıını aramaa. Aha, da, dooru. Bän hepsini yaptım, te, ama çıktım ateist. Bu dışankı atributları yaptın, te gagauzlarda, te çoyunda bu problema. De, bän hristianım. A, yok, onnar sade paskeleyä giderlär. Te paskeleyä ya da dış atributlarını yapêr, tradiţiyayı. Kumatriyasını, nicä lääzım gömmää, öldüünä, nicä onu. Ama içindän inan, bir nicä sana söleyim. Kulturadan sade inankana, o yufka inan. Da burada Bibliya okuma, sän artık taa çoyundan gagauzlardan başka okudun Evangeliyi. Taa çoyu okumêêrlar. Sän okudun, no burada taa bir iş, apostol Pavel ne yazêr? Ani слово, растворённое верой. Ani te o laf, Allahın lafı, Bibliya bizdä diiştirer bizi halizdän, açan inan var. Te o inan, inansız okuduunun bölä efekt. Te o inan, bu bir sekret. Annêêrsın? Ama inannan okudum bän. İnannan mı okudun? Elbetki. Bän okudum, neçinki inanardım. Da dua ederäk? Elbetki, her avşam dua edärdim. Ne oldu o zaman? Sän akıllandın. Efekt mi görmedin? İstedin, Allah cuvap vermedi mi? Ne oldu? Efekt da yoktu. Bana, benim yaşama etki yoktu, onun etkisi. Hem da bitki, bitki dä yok nicä ölä olsun, ne yazılı Bibliyada. Yok nicä ölä olsun. Hadi çıkayım sokaa. Bakalım kim deri, nicä demää, ölümdän kalkêr ya da bir adam bastonnan, urduynan, nicä demää, bölä. Taşa. Yok, yok, bölä denizi. Vardır gördün bölä? Bän yoktur gördüm. O şaşılacek işlär, minuniyalar. Aha. Da bak, biz annamayız, Allah annêêr. O yapêr bunu. Biz diiliz Allah. A sän deersin, biz Allahız. Bän Allah. Ne, siz diil, bän Allahım kendimä. Sana diil, bän kendimä Allahım. Ama o yarattı bu dünneyi, o katılêr, herbir proţesä bence katılıp da yapsın ne isteer. Beki var da dünneyin yaradıcısı, annêêrsın? Ama o bän şindi bilmeerim. Katılmêêr senin demän. Yok, yok. Bän inanmêêrım, ani Bibliyada yazılı bu şey, bu haliz Allah için, bilersin. Bän Bibliyayı sadece masal gibi sayêrım. Beki dä var başka bir yaradıcısı, bilmeerim. Bilmeerim. Ama duymayım onu. Da, da, da. Burada bu bir kompleks proţes. Allah inan versin, olsun da. Bu pek vardı inan, vardı inan. Annêêrsın? Vardı inan da yok oldu. Da, sän deersin, ani bän, sän düşünersin, ani bän inansız okuyardım onu. Yok, yok, bän inanêrım, inanêrım. Annêêrım, annêêrım, annêêrım. Ölecä. Beki, da burada lääzım düşünmää, dua etmää. Taa bir iş var. Aşaa boyluk, bilersin, aşaa boyluk, смирение. Aşaa gönüllülük. Gözäl laf. Aşaa boyluk. Alçak boyluk, alçak boyluk, aşaa boyluk. Beki bundan hepsi başlêêr. Biz açan annêêrız, ani biz günahkeriz, ani bizä lääzım Allah, o zaman o başlêêr aşaa. Biz diksaydık, hodulsaydık baştan, o zaman biz brakmêêrız ona er işlesin. Ne prost var hodullukta? Значит, bän lääzım paçavra gibi olayım mı? Hodulluk o pek islää bir iş. Olun hodul. Yufka olmayın. A Bibliyada söleer, ani Hristos yıkamış üürenicilerin ayaklarını. Yok bir şey. Aşaa kendisini yıkamış. Yok bir şey, pek islää o yaptı. Ama ne burada var konflikt hodulluklan? O çorbacı, o padişah, o dünneyi yaradıcı. O burada onu kruçada gersinnär. Ne, sän deersin, nicä rusça o зазнайство hem hodulluk, bu başka bir aşık. Diil lääzım karıştırmaa onu. Sän demän kendinä saygı lääzım olsun. Kendinä saygı lääzım olsun, dooru. A hristiannıksa söley, ba, urası bir kere tüülä da koy. Diil lääzım ölä yapmaa. Demän, bir yanını ver, sora öbür yanını da. Sora geeri. Нет, ur geeri, ur geeri. Zerä aşaalanmış olacan sän. Kimseyä ilktän urma, ama dayanma da. Biz islää, te ileri dooru, biz taa çok hristianız mı, osa türküz mü? Hristianız da. O da bu da. Taa çok bakalım. Taa çok hristian. Gagauz toplumuna bakarak da hristian taa çok toplum. Ama o da kultur hristiannıı. O da islää, ama biz kultura için osa din için lafederiz. Kultura elbetki hristian. Kultura hristian, aha. İstädim sormaa, sän aylendä ne dildä lafedecän? Karışık rusça, gagauzça, rusça taa çok. Aha. Ve taa zengin, taa kolay. Taa zengin, biz artık ölä sınaşık, ani küçüklüümdä bu bir büük bela gagauzlarda var. Ani ana-bobalar lafederlär. Rusça. Yok, onnar gagauzça lafeder, ama danışarak bizä rusça çekeder. Bendä ölä oldu da Çadırda, bän çadırlıyım. Bizdä Çadırda bu pek nicä, распространённый, nicä demää, yayılma bir şey. Heryerdä olêr ölä. Bizdä Çadırda çok bölä iş var. Sän bak, cümlenin strukturasını diiştir, bu lafı bulamasıydın. Bizdä Çadırda bu iş çok var. Bu iş çok var. Bän üürenerim sendän. Sän üüredicisin, onuştan. Biraz. Ama sana yardım eder mi üüredicilär? Osaydı sän, üüredicilär. Üüredicilär. Osa sän sade sözlüklärlän işleersin. Yok, bän sade sözlüklärlän, kimi kerä bän danışêrım Güllü Karanfilä. Bizdä gagauzlarda o nicä bir палочка-выручалочка. Da, da, da. Professor, da. Professor, o. Saa olsun. Haberi var. Da ölä yalnız kalan savaşêrım da kiyatlarlan. Te bu elektronik benim sözlüümdä üç kiyat olacek bazada. Onun bazası, temeldä olacek üç kiyat. Ne türlü? Sinonim, bän sana dedim, ani gagauzça, gagauzça sözlüü hem taa iki sözlüü gagauzça-rusça, hem rusça-gagauzça. O da büük bir baza olacek, 15, 14 bin laf gagauz dilindän. Hem onnara eki olacek da sinonim. Var mı gelsin vakıt, açan biz koyacez teksti gagauzça da robot okuyacek onu? Da. Bu diil mi zor? Diil. Birazcık olacek oradan sora. Aha. Bir şey. Yani ama seslendirecek lafları. Ama o türkçä mi okuyacek osa gagauzça mı? Var sadece bu algoritma türkçä. O türk akţentän okuyacek. Ne yapmaa? Var nicä mi algoritmaları yapmaa, o sıylı danışmaa da geçirmää gagauzça? Bu zor mu proses var? Bir torba para düşsä, yapalım. Da, nu bu halizdän parasız iş diil. Ölä. Google'ın, başkasının algoritmalarını seslendirmää. A onnarda yok gagauz algoritma. Onda sadece türk, kırımtatar da yok. O da yok. Seslendirmäk yok. Azınnıkların yok onnarın. Kaç orada Google'da? 20, 30 dil, en büük dillär. Bilmeerim kaç, ama bilersin, bän savaşmêêrım şindi çevirici onu yapmaa, te bu sözlüü. O lääzım sözlük olsun, annêêrsın? Diil ani sän hepsini rusça yazdın, cuvabı kablettiynän kopiya ettin tefterä. Annêêrsın? Birazcık düşün. İstää sözlük gibi olsun. Sözlük olsun. Sinonim, antonim, açıklamak, tölä şey, annêêrsın? Baalantılar. Da sän sordun, olacek mı bu, ani sän yazacan tekst? Bän istämeerim bunu yapmaa. İstämeersin. Yok, istämeerim. Burası şkolda üürenän uşaklar. Kırsın birazcık kafalarını. Kafayı birazcık düşünsün. Haylasını ChatGPT'yä yazıp da gagauzça yaz bana soçineniye. O türkçä yazayım. Belki üüredicin görmeer, ama Allah hepsini görer. Bakın. Kiril ölä söledi, söledi var. Yok, sän dooru söledin, bän kayılım. Dooru. Bizdä, biz pek bu işlerä önem vermeeriz. Aldın, alemdän yazdın kendinä, ama derindän baktıydın, bu yalannar sora toplanêr. Da. Da sora bir şey bilmeersin. Da. Notan var, bilgi yok. Bän bilerim, benim var ölä deneyim, bän bilerim. Bän ilktän, açan gagauzça hiç bilmeerkän, bilmeerim, altıncı mı, beşinci klasta, bän nicä yapardım ev işimi. Mali, ya çevir bana. Da bu kadar. O söleer, sän ne zaman? Da. Te bän istämeerim, benim sözlüüm ölä dä olsun. Okey, sän nicä görersin gagauz halkın geleceeni? Pek Ne demäk 50 yıldan sora? 50 yıldan? Oho. On. Oy, bu ölä prognozları vermää. Nu, biz kötü durumdayız. Kötü durum. Aha. Diil optimist sendä prognozun. Bän optimistim. Ama halizdän dä biz kötü durumdayız da, ama bän inanêrım, ani hepsi olacek islää da. Realist optimist ölä gibi. İnanêrım, bän diil sadecä inanêrım. Bän savaşêrım yapmaa naşesi islää geleceemizi. Ölä. Bilmeerim, olacek mı, olmayacek, ama другого diil. Ölä mi? Da. Zerä biz böläyiz. Bu bizim halkımız, bizim dilimiz, bizim kulturamız. Kim taa yapacek? Te sendä oldu bu duygu, bendä oldu bu duygu. Bän gagauzum, yapayım bir şey. Te bölä insannar buraya geler. Te onnarın yardımınnan, bilmeerim, avtonomiyanın belki burası yardımınnan bu işlär olacek. Ama avtonomiya taa çok politika. Biz şindi layıdayız, kultura diil bu, incä zanaat, iskusstvo. Bu işlär, onnar politika kimnä baalı diil. Bu bir kultura yaşaması, inteligentlerin yaşaması bölä gider. Ayırı gibi bölä. Onnar pek istämeerlär dä baalı olmaa bu işlerä. Yazıcılar, poetlar. Bän göreyim. Bir taraftan bu islää. Politik geler gider, kultura adamı kalêr. Da, doorusu. Benim dä fikirlerim ölä. Bak, Petkoviç onnarca yıl çalêr gagauzça. Tolur zanet. Zanet, bak ne. Kiyatları, partiyalar büün var, yarın yok. Da, da, doorusu. O üzerinde incä zanaatın kuvedi bunda. Ani o yaşadılar, o bizim kulturumuz. Da, o yaşadılar. Hem o, zaman geçtiynän, o kalêr. Vakıncı miras gibi bizä. Miras gibi. Eni evlat boylarımıza. Biz en çok akţentimizi, vakıdımızı koyduğumuz politikaya koyarsak, kırılacek canımız. Разочаруемся. Ama başka işlerä inana. Bizä Allah hiç brakmêêr, o brakmayacek seni yardımsız. O var her kerä. Senin bakışın başka. Yok, bän isterim lafını keseceğim. İncä zanaat sora o kalêr. Neyse, o derin, diveç işlär. Da. Temel. Temel bizim milletimizä, da. O diil listovka. Büün var, ertesi gün olsa diil lääzım. O bir, annêêrsın, bölä mi? Ne, bän naşta isterim, bän karşı çıkmayım dinä, religiyaya. Eer sana o yardım edärsä, devam et, ötää dooru. Bän sadece şey ne olacağım yani. Ama burada başka filosofik soru şu. Dooruluu biz yok nicä ayıralım. Dooruluk var bizsiz dä. Te o realnost, dooruluk o var. Sän onu kayıl olêrsın, olmêêrsın, inanêrsın, inanmêêrsın, o var. Da şindi Allah, o da bir realnost. O bütün başka realnostları o yarattı. Da şindi isteersin, istämeersin, beenersin, beenmeersin, karşıysın mı, onunnansın, o var, hem o olacek, o diri. Da, da bundan уже, annêêrsın. Sän yok nicä çıkar. Volter ölä yazar. Tinci sän şey söledi. Volter, Возрождение. Söle. Tanırım onun filozofiyasını. Allah, Allah olmay, Allah yok, ama onu lääzım çıkartmaa, insannar bir şeyä inansın. Как будто бы, да, sanki. Annêêrsın. Ama o ölä işlämeer. Sän kimi sän aldadacan? Sizi. Te. Aldadılmış gagauz. İ ani bizi baalêêr neysä. Başka iş. Ani biz beeneriz halkımızı, dilimizi. Elbetki. Ben ölä dä seni beenerim. Dinciysa o olsa, olmasın dinci. Bak, sän o kadar. Var saygı bir. Absolut. Bu senin filozofiya, o diil yani öldürmäk için bir kimsey, annêêrsın. Bana hep o. İsteersin inan, isteersin inan. Adam ol. Gumanizm. Gibi. Kiril, nedän Çadırda gençlär, diil sade Çadırda da, paaya koymêêrlar kendi kulturalarını? Beni büün teklif ettilär, dedilär, hazırlayım bir lekţiya da bir okulda. Annadayım lekţiyayı gagauzların kimlii, идентичность. Zerä... Komratta mı? Yok, bir küüdä. A, küüdä. Zerä varmış, nicä meraklı temaymış, çoyu sorêr bunu. Baalı mı bizim bu dil krizisi, kimlik krizisi? Кризис языка, кризис идентичности. Annadım, annadım. Da, pek baalı. Nasıl? Kimlik krizisi da bu dillän baalı elbetki. Neçin ki? Ama diil sadecä onunnan da. Da benim yönümdän bence annadayım. Ben gagauz olarak, gagauz kendini duyarkan, annardım, ani ben gagauzça hiç konuşamêêrım, annêêrsın. Te ozaman çeketti te bu benim kimlik krizisi. Annêêrsın? Te oradan çıkêr te bu benim ruhlandırma, nicä demää, ilham. Da, ama çoyu gagauzlar elbetki bu krizisi ölä da nicä... Duymêêrlar. Diil, duyêrlar, ama onnar onu başa... Çıkamêêrlar onu. Çıkamêêrlar da onu. Nedän? Bence ölä. Aha, yok, dooru, dooru, yok, yok onnarın kolaylıı. Tabii bendä vardı, bilmeerim, bendä nasıl interes vardı. Tam filologiya uuruna. Belki onnarda yok da, onnar bilmeer ne yapmaa bu krizislän, annêêrsın. Da o yavaş-yavaş süüner içindä. Bence ölä. Te bizim podkastımızın amaçların biri, одна из целей, bu krizisi göstermää, açıklamaa. Pek islää gösterersin. Diil saklamaa onu, bu hastalıı. Ama açmaa da göstermää onu doktora, kendi kendimiz annayalım, ani biz hastayız. Doorusun, ben onuştan pek beenerim da geldim büün senin podkastına, ben pek saygı ederim bu patsanı, pek islää yapayışı. Saa ol. Ben dä sana saygı ederim. Senin saytına ben pek çok girärdim. Sora açan başladı işlämemää. Ya o işlämeyecek. Kahırlandım ben dä. Kahırlandım. Ya işleyecek o birkaç ay, işlämeyecek, bir buçuk. Tezdä başlayacek işlämää. Da, da, da. O şindi işleer, ama ölä bir diil dooru. Diil dooru işleer. Beta versiya da o diil dooru çeviri. Var nicä onu kullanmaa, ama bakın iki kerä kontrol edin cuvapları. Bir dä var nicä yannışlık olsun. Ama bu yılın bitkisindä hepsi olacek super. Sän seversin bu proekti, görerim. Elbetki, bu benim hobim, bu benim zanaatım gibi. Ama bän filolog diilim. Lääzım söleyim. Hem bän programist diilim. Hepsi bilsinnär. Bizdä var sana bir baaşış. Sän bilersin o istoriyayı. Okumuşsun Evangeliyada. Bu Yaponiyadan bir resimci. Soichi Vatanabe, o taa yaşêêr. Bu onun stili. Onda çok var resim bu stildä. Da o birkaç resimi yaptı Bibliya süjetlerindän. Tanıyêrsın mı süjetlerini? Te bän savaşêrım şindi getirmää aklıma. Dur, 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 dur. Onnar bu apostolların, diil mi? Gemi içindä. Da, gemi içindä. Bu da İisus. İisus gezer. Gezer su üstündä. Da, su üstündä. Su üstündä. Da üürencilär korkêrlar. Da Petri, o da başlêêr gezmää su üstündä, yaklaşmaa Hristosa, sora başlêêr buulmaa, zerä korktu. Korkudan biz buulêrız. Da sora Hristos onu kurtarêr da onnar barabar girerlär gemi içinä. Te bu resim, bu Bibliyanın annatması üüreder bizä, ani Hristos var nicä yapsın, ne isteer bu naturaylan, o su üstündä dä gezebiler, natura onu sesleer, o çorbacı, o saabi hem üüreder bizä umutlanalım ona. Açan o yanımızda, bişeydän var nicä korkmayalım. Ama burayı var nicä taa bir iş. Belki bu gagauzlar o gemi içindä. Da bu bizim kurtarıcımız mı? Da. Kim o? Kurtarıcı. Kim kurtarıcı? Hep o İisus. Ama ama bir kurtarıcı erkek vardı. İisus. Bän sandım kultura krizisindän kurtarıcı. A, kultura krizisi. Hadi o var nicä dä olsun, ölä mi? Bak, Mihail Çakir ölä dä görärdi. Ama biz göreriz, bak, yaşamamız krizistä bulunêr. Bak, bu dalgalar, lüzgär, dalgalar, bu cenklär, politikalar, seçimnär, fukarelik, migraţiyalar, çok, çok zorluklar var. Bizim lokal problemalarımız, global problemalarımız, Moldovanın problema, hepsi bizdä toplanêr, annêêrsın? Bizim başımıza geler. Da korkunç, da umut lääzım. Te, te bu umudu hepsi isteer manipuläţiyalarlan vermää te umudu, göstermää. Te burada çıkış. Krizis, ama te burada çıkış. Gidin orayı. İnsan gider, yalan. İnsan gider burayı, yalan. 100 kerä seni yalandırdıynan sän başka birinä inanmêêrsın. Te bu durumda halkımız. Bana kalsa. Bütün kayılım, da. Da. Bu dalgalar ne manası bizim halkımıza deyni? Bizim halkımıza deyni. Da, te bän dedim, migraţiya, tani. Fukarelik, elbetki. Kendini saymamak. Okey. Belki dä, nicä sän dedin, te bu kimlik krizisi. Bu da. Bu da dedelerimiz. Onnarın gagauzluumuz, avtonomiyamız. O da kiminä çatlêêr, suylan dolêêr. Var ölä dä iş. Ama bak, bak te burada. Alüziya, намёк. Крест, kruça. Da. Bu nicä, nesä gibi, parusa deyni, ama halis Soiçi Vatanabe yapêr alüziya kruça. Yani o kruça da, ölä diil mi, kurtaracek bunu. Bän görerim te, te bunda umut. Bu sana te aklına getirsin podkastımızı. Çok saa ol. Hem arigato resimciyä. Soiçiyä. Beenersin bu stili, yapılan stili? Da, pek beenerim, halizdän, da. Bän vardı girdiim bir klisä, nereyi koyayım onu? İtaliyada, da orada bütün ikonalar te bu stilda, nicä bu abstrakt. Pek meraklı geldi, pek meraklı. Da, bu abstrakt, hem bu diil uşak resmi gibi. Da, bu annêêrım. Bu da, burada da var derin renklär, nesä bu. Bak, şafk burada var, karannık var, şafk. Bu gösterer, ani bu zor bir incä zanaat. Onu uşak yapmamış 5 minutta. Belli ki, da. Saa ol, çok saa ol. Beendim. Ve bän dä diil çoktan açtım kendimä bu resimciyi, Soiçi Vatanabeyi. Da çok resimlerini bakêrım. Meraklı. Gagauzlarda da var resimcilär. Var kaç. Talantlı. Te olsa taa çoyumuz bilelim onnarı. Te lääm baaşlayın gerçek gagauz yazıcıların neslerini. Halizdän da, lääm naşta gagauz resimcilerin. Da, onnarın tabloları. Kim bizdä var? Ayoglu, Mancol da islää resimci. Arabacı. Arabacı da. Savastin. Aha, Savastin. Başkası çok var. Lääzım işbirlik yapmaa. Taa çok insannar bilsin. Da. Hem o gagauzluklan baalı. Naşı en önemli bizä deyni. Da. Ama pek dä kabaatlamaa halkımızı diil lääzım. Neçin incä zanaata pek çekmeer kendisini. Bilersin nedän? Zerä neandın olsun bizdä bu annamak incä zanaatı, açan biz çiftçilik, hayvancılık, kolhoz, bilmeerim ne, neandın çıkacek bu inteligenţiya. Az birisi, beki bir muzıkacı, onnara da pek saygı yoktu. Da. Annêêrsın, yavaş-yavaş şindi biz, halkımız ölmeerseydi, gelecek vakıt, açan biz pişecez, olacez annamaa bu işleri, önemä, paya koymaa. Ama şindi taa çoyumuz bakarsa bölä bir durumda, ani ekmek olsun, a başka işlär. Bencä bu işlär biraz bu incä zanaat tarafında sanki taa islää, iilendi biraz bizim durumumuz, yok mu? Var pek çok talantlı kişi. Da, talantlı kişi hem var çok siiredici, annêêrsın. Var mı? Ani incä zanaat siiredicisiz olmêêr. Da. Var türlü, bencä peydalandı türlü insan, kim annêêr. Annêêr bu işleri. Da, annêêr hem isteer siiretmää, isteer ait olmaa, yaklaşmaa ona, diimää. Te bu pek islää bir proţes. Bana kalsa taa az insan, taa çok yavaş-yavaş. Yavaş proţes bu. Da. Sän dä anlatlan, diil mi? Kirill, sän sözlüü yaradêrsın, yarattın, enileersin. Şindi biz sana bir kısa test yapalım. Sän şindi sözlük olacan. Bän diilim sözlük, ama hadi. Google. Google. Gagauzça bän sana laf. Rusça söleyim, sän çevir gagauzça. Hadi. Пожалуйста. Пожалуйста. Kontekstinä görä ya buyur, пожалуйста, ver bana. Buyur, versenä. Ya da buyur, geç. Ya da yalvarêrım. Yalvarêrım gibi. Açan sän geeri söleersin, пожалуйста, saa ol, sän dä saa ol. Saa ol, yok ne için. Saa ol, bişey diil. Принеси мне воду, пожалуйста. Yalvarêrım, götürsenä bana bir fincan su. Getirsenä bana. Getirsenä. Aha. Bu afiks taa da yımışadı bölä. Da. Да и нет. Gagauzçadan olacek. Aha, aha, aha. Ölä hem diil, yok. Yok. Ya da diil ölä. Kontekstinä genä görä. Şindi çevir gagauzçadan rusçaya. Bän nestettim, te orada te nestelän, nestedip tä nestää. Вот это вот сделал, после вот этого вон то вот так. Ha, nestettim, o nestetti. Da hepsi annêêrlar, naşta isteer mi? Bu kadar. Nasıl rus annayacek, bilmeerim. Секретное слово. Bak, bu formula. Nestet, ha, nestet sän. Te bütün gagauzlar şindi nestederlär. Nestederlär. Yavaş-yavaş nestedecez. Nestetmeerseydik, te o nestedän nestey. Neste. Da sän te senin sözlüünnän nestedeysin, nestää nestetmesin. Nestelii. Nestelii nesteder. Nestelii, nestelii nesteder. Bän dä bizim podkastlan te o nestelii nestederiz, nestelän. Nestää podkast. Bizdä oldu. Nestää lafı kurtaracek gagauzluu. O. Bitki, bitkidä. Bulduk biz. Kurtarmak ilaçını. Halis. Kurtarmak ilaçı gagauzlara. Nestää. Приятного аппетита. Masa taa dolu olmadan sän geçersin, görersin, masada yok naş, ama insan hazırlanêr imää, sän söleersin, bereketli olsun, bän ölä bilerim, bän ölä bilerim. Ama iyärkän artık insan, sän söleersin, afiyet olsun, apetit olsun. Tatlı olsun, aş olsun. İki zor işä geçeriz. Opa. Чернильная авторучка нарисовала лампочку. Чернильная авторучка mı? Ну, hadi. Словарь yok yanımda. Te yazaceydık чернила. Boya beki. Kara boya, kara boyalı yazal. Avtomatik yazal mı? Nicä avtomat. Nicä kara boyalı avtomatik yazal. Нарисовала лампочку. O lampayı resim etti. A, lampa da. Lampa nicä? Lampa da, fener. Fenerbahçe. Fener o, fener, lampa, lampa. Lampa, anladım. Hem son. Волна меланхолии посетила моего закадычного друга. Yakın dostumu melanholiya dalgası, te, посетила, istämeerim sölemää, te geldi gibi. Beki onu öncä накрыла söleyim. Örttü. Örttü var öncä da. Oo, sän bak ne poetik çeviri yaptın. Beki sän yavaş-yavaş DeepL-da gibi stilleri koyacan gagauzça. Official style, business style, poetic style. Sän genä ideya isteersin satmaa. Bendä o kadar para yok. Dostum, afet. Var birkaç ta bendä, bän pek beenerim bu Zanetin kiyadını, o topladı. Burada gösterer söleişleri. Bendä var bu kiyat, çok saa olun, Todur Zanet. Da. Canaviniz. Ya, bana da baaşladı, pek beenerim onu. Da birkaç söleiş okuyacam, sän sölä. Gagauzların söleişleri o kadar keskin. Hı hı, bän bilerim. Utanmaz, hemen söleer suratına. Yakıcı, yakıcı. Ya, yakınca yakar bir. Birkaç söleiş okuyacam, sän sölä, kayılsın, diilsin kayıl. Gülmä alemä, zerä geler başına. Ha, bu Bibliyada gibi yani. Filosofiya ölä. Diil mi? Yok, kayılsın, diilsin. Da, kayılım, elbetki. O her kerä olmêêr mı ölä? Nu, her kerä o yok nasıl olsun, ama sıkça olêr bu da. Hayırsız lafın izi kalêr. Hı hı. Da, bu da nasıl lääm söleyim? Kayılım mı? Kayılsın, elbetki, diilsin, elbetki, benim için. Kayılım. Aha. Elbetki. Göz görer, can isteer. Göz görer, can isteer. Tabii, bendä sıkça yaşamda ölä olêr da. Ama te gagauzların, te bizä çoyu söleerlär, gagauz halkın negativ tarafları: çok görmäk. Çok görmäk o ne? Açan sendä yok, ama isteersin. Haset. O, haset gözäl laf. Haset. Ne? Can isteer. Sän deersin, bu gagauzların bir önemli tarafı mı? Nasıl? Biz yapêrız bir aaraştırma da kimsey söleer, ani bu varmış bizdä. Halis mi? Bän sölämeyecäydim ya. Diil mi? Sän taa islää bizim halkımızı bilersin. Ya da düşünersin bizim için taa islää. Nu, olsun ölä. Aha, islää. Hayvanın aazı, dili var, ama söleyämeer. Da, bunca gagauzlar gagauzça lafederlär. 100 negativ komentariy olası, bizdä taa çok prosmotr olacek. Prosmotr, dur ya, prosmotr ne demäk? İzlemää, hem dä beki net. Bakma, siiret, siiret. Hay bakma olsun. Siiretmäk. Siiretmäk. Siirediş. Siiredişlär, bakma. Bakış. Bakış. Bakış, bakış, o взгляд. Взгляд, düşünmä. Da, da. Lingvistik komissiyasını lääm çaarmaa da sormaa. Da. Var ölä komissiya? Ya onnar durêr porokta. Hepsi kızlar islää, ama neredän fena karılar peydalanêr. Ve bak söleyiş. Ya bak gagauzlara. Hepsi karılar islää mi? Ölä yazılı. Bak, hepsi kızlar islää, ama neredän fena karılar peydalanêr. Da, biz onnarı ölä yaparız, bakılsa. Olmalı. Bän büün feminist tarafından olacam koruyucu. Nu, bu pek seksist bir bizim halkımızda çok bölä iş var. Taa bir söleyiş bileysin. Anladım. Ya sölä bana, hadi. Bän diilim kayıl bu söleyişlän, ama o gagauzların, adetçä var gagauzlarda. Karının saçı uzun, ama fikiri kısa. Fikir kısa, da. Beki ölä vardı iş, ama şindiliktä bölä yok. Bencä. Bän diilim kayıl bu söleyişlän. Bän dä diilim kayıl, elbetki. Hererdä islää, kendi evindä taa islää. Дома стены греют. Bu gagauzlar, ya, bu sözleri pek islää bilerlär, bakılsa. Neçin ki biz gezdik ne kadar aşırıda, oradan-buradan kazandık birkaç kapeyka. Taa da sora evä dönärkän, elbetki, senin aulun, senin evin, da, onnar taa yakın canına. Da, da. Hep ölä var bir söleyiş. Herbir kuş kendi yuvasına döner. Da sän dediin gibi da, sän söledin, ani sän aşırıda taa çok çekettin sevmää burasını. Da, bän dä, bän dä hep ölä. Horozsuz da sabaa olurmuş. Yani, Allahsız da moral olêr. Horozsuz da sabaa olurmuş. Yani и без петуха наступает утро. Утро. Allahsız da moral var, iilik var. Anlarsın? Bän sana sinonim gibi. Allahsız da var nicä ii yaşamaa. Dinsiz. Da, ama bu moral olacek taa yufka. Neçin? Zerä avtoriteti insannardan filosofiyada çıkêr. Hem dä bu moral kurtarmayacek canını. Hem büük krizislerä etiştiinä sän annayacan, ani bu artificial, искусственный. Yapay. A, искусственный, yapay. Ha, yapay. Demäk, yapılma insanda. Oo. Şindi bilersin sän, bak, adam Google. Bän sat bu lafını da bilärdim. Geldim hodulam. Yapay. Çok meraklı var, ama etti artık. Beendin mi bu söleyişlerini? Pek. Da kayıl oldum. Sadece te bu kısa hem uzun, te bu diil dooru. Horozsuz da sabaa olurmuş. Bana kalsa bunun maanası, ani gagauzlar istedilär sölemää, ani biri lafsız da, sessiz dä, biri baarmadan da, sölämedän dä bir iş için o hep o kadar olêr. Da, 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 da. Demäk, iş varınca olsun baarmadan onun için. Da, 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 annadım. Bän annadım, bän şaka. A, şaka. Bu söleyiş gösterer, ani gagauzlar pek beenmeer çok lafetmää kendi işi için. Susarak yavaştan yapêrlar işi, alçak boylu insan. Bu, bakılsa, bu söleyiş, bu karakterimizi gösterer. Bizim ötelerim Todor Zanet. Oo. Açıklayacak. Kultura, ruh, adetlär. Kiril, saa ol, ani geldin podkastımıza. Pek sevindim seninnän lafetmää. Bän senin saytına girdim. Düşünärdim, acaba kim bu adam, kim onu yaptı da. Şindi bu podkastlara sevinerim, zerä kendim dä eni insannarlan danışêrım, buluşêrım. Sän dä çok saa ol, ani teklif ettin. Bän dä hoşlandım pek. Kal saalıcaklan. Sän dä.